Empatía ti', ha' ko k'oji ko txumni b'oj jab'en ko b'a, haka' yab'en sb'a hunuj maka. Heb' ya' nahat tzpetok'oj ti', kat yul ko xol, juxhtaj janab' heb' ya'. Ay tik'am tzet yu, yuxin telan tzmeltzotij heb' ya' sat ko tx'otx'al. Ta chal tu', yilal ko kolni, ko chani, b'oj ko tanhen heb' ya'. Ko yamanil chu jinik'oj hun howla yawi' coronavirus ti' jinh. Tom nahat ko petok'oj ma tom machoj, yilal ko tx'ajtx'en ko b'a, b'oj juni taq'ewal ch'a'lax jet. Haxinwal, matxa sla yeloj lepo hun howla yawi' coronavirus ti' ko xol. Ko nab'tij ta ko yamanil chu yok hun yab'il ti' jinh. Yuxin kaw yilal ko tanheni, b'oj ko kolken ko b'a, hayonh mayab' onh ti'. Yu skawil walil, b'oj sq'inalej konhob'. Hun ab'ix ti', yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', b'oj hun ch'en pujb'ab'al ab'ix ti'.